መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ ህሌኩም ቃድረት ሰላመት ነቀበጦ። ሐይሳም ወሐይሳት መተንስያት ናይ ዮም ጸብሐት አክባር አው በርናምጅ ትግረይት ግን አስተብዴቱ ከሰልፍ ተፋሲል አክባር። ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ ኤሪትሪን መትነዛም መአሰሳት ወዓኢላቶም ወአፍራድ ለአንበተዎ ትብረዓት እግል ረዘቆ ሰንዱቅ አማነት ኮቪድ 19 ለአተላልዎ ክምሰል ህለው ውዛረት ዓፍየት ተአፍህም። እብ አሳስ እሊ ሸሪከት ብና ወዐማር በሐር ቀያሕ ዎሮት ሚልዮን ናቅፋ፣ ማሕበር ሸባባት ወደረሰ ኤሪትሪያ 202,083 ናቅፋ፣ በዐል ፍንዱቅ ቦሎኛ 200,000 ናቅፋ፣ ማሕበር ሴደሊን ኤሪትሪያ 120,000 ናቅፋ፣ ማሕበር አሳሲ ሸሪከት ሐጺን ወዕጨይ ሰምበል 100,000 ናቅፋ፣ ክልኤ ሐዋት እብ ስሜት ዓኢላተን ዘህራ፣ ጣፋ ወሮሻን 100,000 ናቅፋ፣ መድረሰት ሬንቦው 50,000 ናቅፋ፣ ውዛረት ድፋዕ ሃይአት አምዳድ 4,000 ናቅፋ፣ ማሕበር አፍረዮት ሐሊብ 10,000 ናቅፋ፣ ማሕበር ተዓውን ሄኒ 50,000 ናቅፋ ትበረዐው። ሕድ እበ ሸቤህ ስካን መዲነት አቆርደት 78,210 ናቅፋ፣ መአሰሰት ክራይ መካይን ፎንታና 20,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዚባ ሐምለ ወፈዋኪህ ባካት ሱቅ ከዐለ 50,000 ናቅፋ፣ ማጥሐን ሸጠት ወሕማም ወቀመማት 50,000 ናቅፋ፣ ማሕበር ቱጃር ስጋ 50,000 ናቅፋ፣ አፍረዮት ሐሊብ 10,000 ናቅፋ፣ አፍረዮት ሐሊብ አቁርደት 10,000 ናቅፋ፣ ማሕበር ተዓውን አንፋር መክተብ ዓም ኦዲተር 10,000 ናቅፋ፣ በዐል ፍንዱቅ ከርቱም 10,000 ናቅፋ፣ ሃይድሮ ኮንስትራክሽን 10,000 ናቅፋ፣ ኢንትሮ ማይኒንግ 7,000 ናቅፋ ወ500፣ ፍንዱቅ ቆሓይቶ 5,000 ናቅፋ፣ መሳኒት ሌችያ ገብረብርሃን ወወልደ መንቃርዮስ 5,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ወዓፍሽ ቤት ዘውዲ ወልደስላሴ 5,000 ናቅፋ በረዐው። እምበል እሊ ዲብ መደይን አስመረ፣ ዐሰብ፣ ዐዲ-ቀይሕ ለነብሮ ብዝሓም መዋጥኒን ሐድ 204,000 ናቅፋ እግል መዳፈዐት ኮቪድ 19 ዲብ ባንከት ወጠንየት ዲብ ሕሳብ አተው። እብ ጀህት ብዕደት ስካን ስቶክሆልም ሽዌደን ላቶም አሰይድ ሳሙኤል በየነ ወአሰይደ ገነት አረጋይ ዲብ ሰምበል እብ አብያት ቦንድ ለልትአመር ብኒት ለህሌት ቤቶም እተ እጁራም ለህለው አርበዕ ዓኢላት ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ምን ዐድነ አስክ ትሰርገል እምበል ክራይ እግል ልጽንሖ ክምሰልቶም አትአመረዎም። ዲብ አሜሪካ ለነብሮ እግል ጋብሆት ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ዲብ ኤሪትሪያ ዲበ ሀድገው እቱ እጅትማዓት ቴሌኮንፈረንስ መሻክል ገሽለት እግል ራቀቦት እብ ሕኩመት ወሸዐብ ገብእ ለሀላ ጅህድ እግል ልሰንዶ ዲብ ረአስ ለዲበ ሐልፈ ሳምን ለወደዎ ሻፍግ ወለላዳምዕ ትብረዓት ዲብ ቃበት ሐቴ ሳምን ኦሮት ሚልዮን ወ105,700 ዶላር በረዐው። እብ ተውሳክ ብዝሓም ምነ እትሊ ቴሌኮንፈረንስ ለሻረከው ኤሪትሪን ዲብ ኤሪትሪያ ለሀላ አብያቶም እቱ እንዴ ካረው ለነብሮ ኤሪትሪን ሰደይት እግል ልግባእ እግሎም ለብቆት እንዴ ገልጸጸት፣ ዲብ ሸቀነ አው ሄኒ ዲብ ዐድነ አስክ ለአቀብሎ ተናዝላት ድፍዕየት ክራይ እግል ልውደው ክምሰል ቀረረው ተአመረ። ዲበ ሐልፈ ሳምን ሽሩጣት ማሕበራይ መትራያም እግል ልትመም ዲበ ገብእ ለሀላ መሰል ናይ ቴሌኮንፈረንስ ለገብአ እጅትማዕ ሸዐብ እግል መዳፈዐት ገሽለት ቫይረስ ኮሮና 2,753,555 ዶላር ክምሰል በርዐው ለልትፈቀድ ቱ። እት ቀጠር ለነብሮ እብ ጀህቶም 88,880 ሪያል ክምሰል በርዐው ሰፋረት ኤሪትሪያ ሐበረት። ለተሀየበ ማል 21,000 ሪያል እብ አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትሪያ፣ 21,900 ሪያል እብ ጃልየት፣ 5,000 ሪያል ሄኒ እብ አንፋር ሰፋረት፣ ሐድ 41,000 ሪያል ሄኒ ዲብ ዐድ ለነብሮ አፍራድ ተሀየበ። ሸዐብ አቅሊም ጋሽ በርካ ሕማም ቫይረስ ኮሮና እግል ልታወን ክምሰልሁመ ዲበ ባካት ለነብሮ ሕጉዛም እግል ልስዴ ናይ ማል ወመምተለካት ትብረዓት ወዴ ሀላ። እስክ እለ እበ በጽሐተነ ሐብሬ እብ ማል መዲነት ስነይ እብ ዓመት 342,000 ናቅፋ ወ850 ናቅፋ፣ ማሕበር መፍርየት ሐምለ ወፈዋኪህ ምዲርየት ስነይ 150,000 ናቅፋ፣ ማሕበር መካይን ዐበይ መደይን ስነይ 50,000 ናቅፋ፣ ሰብ ቦጣት መዲነት ስነይ 14,000 ናቅፋ፣ ማሕበር ሎሪ ስነይ 10,000 ናቅፋ፣ እብ ዓመት 566,850 ናቅፋ ልትበረዖ እት ህለው፣ በዐል መስነዕ ሊሊ ሄኒ ሐምስ በርሚል በረዐ። እሊ ዲብ መሰል ሸዐብ 12 እዳረት ደዋይሕ ምዲርየት ህይኮታ፣ ሰብ ጀራዲን አለቡ፣ ወዲብ ህይኮታ ዲብ ወራታት ተጃረት ለሸቆ መዋጥኒን እብ ዓመት 118,680 ናቅፋ ዲብ ሰንዱቅ ዳፍዖት ኮሮና ቫይረስ ለአቱ እት ህለው፣ 272 ረአስ ምን አጣል ሄኒ እግል ውዛረት ዓፍየት ክምሰል ሰለመው ወኪል ኤሪና ሐበረ። እት ምዲርየት ድጌ እብ ሸዐብ ለቀደመ እለ፣ እብ መሕበር መፍርየት ሐምለ ወፈዋኪህ ለአንበታት ትብረዓት እንዴ አተለው፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ሸኪቶ ሞገሬ እብ 50,000 ናቅፋ፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ አፍምቦል አርበዕ ረአስ ምን አጣል፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ኬሩ አርበዕ ረአስ ምን አጣል፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ጅሜል 20 ረአስ ምን አጣል፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ሐወሻይ 30 ረአስ ምን አጣል፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ሎኬች 30 ረአስ ምን አጣል ልትበረዖ እት ህለው፣ ምን ስካን ሐሻኪቶ ላቱ መዋጥን እግል ስካን ሕጉዛም አላት ነዳፈት ክምሰል ሀባ ምን እዳረት ለምዲርየት ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። እብ ጀህት ብዕደት ስካን እዳረት ደዋይሕ ቡሽካ ምዲርየት ሻምብቆ 50 ኩንታል እክል እንዴ አፋገረው እግል ሕጉዛም ክምሰል ሀበው ለናይ ሰደይት በርናምጅ ሄኒ ለአተላሌ ክምሰል ቱ አትአመረው። ስካን ሽቤህ መዲነት ተኮምቢያ ምዲርየት ጋሽ ለዐል እብ ጀህቶም 30,000 ናቅፋ ወ15 ኩንታል እግል ሕጉዛም ልትበረዖ እት ህለው፣ እግል ረዘቆ ሰንዱቅ ዳፍዖት ኮሮና ቫይረስ ሄኒ 50,000 ናቅፋ ትበረዐው። ለገብአ ትብረዓት ምን ሸዐብ ሽቤህ መዲነት ተኮምቢያ፣ ማሕበር ሰብ ጀራዲን ተኮምቢያ ወተውዜዕ በረ ተኮምቢያ ለተሀየበ ክምሰልቱ ለወራት ለተትመቃርሕ ልጅነት ሐበረት። ዲብ አቅሊም ዐንሰበ፣ ቀደም ሐኪም ኮሮና ቫይረስ እግል ልተወን እብ ሕኩመት ለፈግረ መምርሕ ዲብ ፈዓልየት ልትርኤ ለሀላ ህማለ ወኪደት እግል ልትሐየስ ትገብእ ጅህድ እግል ልደቀብ ክምሰል ወጅቦ ልሸረሕ ሀላ። ሓለት ፈዓልየት መምርሕ እግል ልታብዖ ዲብ ዮም 14 ወ15 አብሪል ዲብ ምዲርየት ገለብ አተክሌዛን ለበሬት ጀውለት ለወደው ወኪል ኤሪና ክምሰል ፍግሪት ለረብዔ መታት አክባር ዐድነ ልትቀደም ለሀላ ለሰሕሕ አክባር ሰኔ ክምሰል ሀላ ሸርሐው። ምዲርየት ገለብ እዳራት ደዋይሕ ፍሉይ ዳርብ አይባባ ቤልታ ሽብህ መዲነት ገለብ ፈዛዐት ምጅተማዕ እግል ትዕቤ እብ ፖስተራት ወመክሮፎናት አትፋዝዖት ገብእ ክምሰል ሀላ ሐረከት ህዬ እብ ጃእዘት ለከስሶም ጀህት ሌጠ ክምሰል ገብእ ተአመራ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ሽሩጣት ማሕበራይ መትረያም ዲበ ለኢአትመመው ዐውል ለወሰከው መአሰሳት ምስዳር ትትነሰእ ክምሰል ህሌት ወኪል ኤሪና ሐበራ። እት ምዲርየት አተክሌዛን ሽብህ መዲነት አተክሌዛን ክምሰልሁመ እዳራት ደዋይሕ ደቅምሐረ ወጉልጉል እብ መምሬሕ ለመብዝሑ ዲብ ፍዕል ምንመ ለውዕል ዲብ ገሌ ላኪን ተጃሜዕ ልትርኤ ክም ሀላ ሸረሐ። እግል ክርዓት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለፋግረ መምርሕ ዲብ መናበረት ሸዐብ ካልቁ ለሀለ ተእሲር እግል ለቅልል ዲብ መዲነት ከረን እዳረት ደዋይሕ ሐምስ ወሰለስ እግል 111 ዓኢላት ጉድኣት ሰደይት መዋድ ወደው። እዳረት ደዋይሕ ሐምስ ዞን ሐምስ ለነብሮ ሰብ ምራድ ሸባባት በረሰው መባደረት 17,440 ናቅፋ ምን ሸዐብ እንዳፋግረው እክል፣ ስከር፣ አላት ነዳፈት ለከምክም ሓጃት አሳሲ እግል 51 ዓኢላት ሀበው። እዳረት ደዋይሕ ሰለስ ገዛባንዳ ለነብሮ ሰብ ማል ህዬ ናይ ዜድ፣ ዐደስ፣ እክል ወአላት ነዳፈት ሰደይት ክምሰል ወደው ወኪል ኤሪና ሐበራ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ በዐል ፍርም ኤስቲ አክሊሉ ተላ ክል አምዕል 6,000 ዔሸ ዲብ ስስ እዳረት ደዋይሕ መዲነት ከረን እግል ለህለው ጉድኣም ልትበራዕ ክም ሀላ ተአመራ። ሰደይት ወመዓወነት ሕድ ዕላመት ዓዳት ወህውየት ኤረትርያ ክምሰልቱ ለሐበረት መስኡለት እዳረት ደዋይሕ ሰለስ አሰይደ አሰነይተ እምበፍራሽ፣ እትሊ ወክድ እሊ ስዱድ ናይ መዳፍዐት ኮቫድ 19 ኩሉ መዋጥን አሰሩ እግል ልትለ ፋኔት። ደረጀት ዐለም እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው 2.1 ሚልዮን ለሞተው ህዬ ዝያድ 137,000 ክምሰል በጽሐው ተቃሪር ዓፍየት ሐበረው። ለትወቀለ ቅያስ ሞት ወሕማም ስጅልት ለህሌት አሜሪካ ማሌ 15 አብሪል ሐድ 250 ነፈር ሰበት ሞተው እታ፣ ዲብ በዐድ ክልኤ አምዕል ዐሰር አድሕድ ለትወቀለት ሞት ስጅልት እታ ህሌት። እብ አሳስ ተቅሪር ዓፍየት ብዝሔለ ማይታም ዲብ አሜሪካ ዲብ ዝያድ 33,000 ወብዝሔለ ሐመው ህዬ ዲብ ዝያድ 644,000 ባጽሕ ክም ሀለ ሸረሐ። እት ፈረንሳመ እሊ ሸቢህ ዲብ ዮም 15 አብሪል ዝያድ 1,500 ነፈር እብ ኮቫድ ሰበት ሞተው። ብዝሔ ዓም ናይለ ሞተው 17,000 ብዝሔለ ሐመው ህዬ ዝያድ 147,000 ሰበት በጽሐ። ለዐድ ዲብ ኢጣልያ ወስፓንያ ለትሰጀለት ከሳር እንሳንየት እግል ኢትብጽሐ ፈረት ህሌት። ዲብ ስፓንያ ወኢጣልያመ ሕድ ዲብ ሐልፈ 24 ሰዓት ሐድ 600 ነፈር ክምሰል ሞተው ተቃሪር ዓፍየት ለድወል ዲብ ለሐብሮ፣ ለዕልብ ለገሽለት እብ ምልሀያት ህጎገ ክም ህሌት ልትህየብ ለሀለ ሻሬሕ ለለአይድ ክምሰልቱ አፍሀመው። ዲብ ስፓንያ እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው ዝያድ 180,000 ብዝሔለ ሞተው ህዬ ሐድ 19,000፣ ዲብ ኢጣልያ ብዝሔለ ሐመው ዝያድ 165,000 ብዝሔለ ሞተው ህዬ ዝያድ 21,000 ባጽሕ ሀላ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ዲብ ቻይና ምን ድወል ብዕድ ዲብ አቅበለው መዋጥኒና ልትርኤ ለሀላ ዐደዮ ሐዲስ ነቅስ እት ሀላ ዲብ ዐድ ለህለው ክምሰል ዜደው ተቃሪር ዓፍየት ዲብ ዮም 15 አብሪል አትአመረው። እብ ዓመት ዲብ ዐድ ዝያድ 82,000 እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው እት ህለው ሐድ 3,500 ህዬ ሞተው። እብ ጀህት ብዕደት ሕኩመት ስዊዝራ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ራቀቦት ለፈግረ መምርሒ እግል ለአተላሌ ወመንዕ ሐረከት እግል ልክፈፍ ዲብ ሰለስ መርሐለት ለትካፈለት ምስዳር እግል ትትነሰእ ልትከደም ክም ሀላ ተቃሪር ለአፍህሞ። እብ ሰበብ ገሽለት ሕማም ኮሮና ቫይረስ ዐደድ ዐለም ሰበት ባጥራ ዐውል ብትሮል እግል በርሚል ሐድ 20 ዶላር ክምሰል ከራ ልትሐበር ሀላ። እሊ ሐዲስ መድሃር ዐውል ዲብ ቀበት 24 ሰነት ምነ ትረአ ነቃስ ዐውል ለዳህረ ሰበቱ፣ ዲብ ረአስ መፍርየት ብትሮል ላተን ድወል ሸቃላት ካልቅ ሀላ። እብ ተስዲር ብትሮል ዲብ አውለዊት ደረጀት ለትትሰራዕ ስዑድያ፣ እቅትሳዳ እግል ለሐሶሴ ፍርያት እግል ትወስክ ወዐውል መህዬ እግል ተአንቅስ ክምሰልተ ተቅሩብ ወክድ እሽርት ምንመ ዐለት አዝመት ምኑ ክምሰል ዐለት ልትሸረሕ ጻንሕቱ። እት ቅብላትለ እትሓድ መፍርየት ወመዝብየት ብትሮል ድወል ቅያስ ፍርያተን እብ 10 ሚልዮን በርሚል ዲብ አምዕል እግል አንቀሳሁ ፍሁማት ክምሰል ሀለ ልሸረሕ ሀላ። እብ ጀነራል ከሊፋ ሐፍተር ለልትመርሖ መትቃወመት ሊብያ ዲብ ዓሲመት ትሮፕሊ ለክፍ ሚሳይላት ወሰዋሪክ ክምሰል ወደው ሸረሐ። እሊ ዲብ ዮም 15 አብሪል ለገብአ ለክፍ ዴሽ ሕኩመት ሊብያ ሐንቴለ ስልሃም ለጸንሐያ ገሌ መደይን ሐንቴ መራቀበተ ክምሰል አቴን ሐቆላ ሸርሐቱ። ውልሄኒ በሊስ ናዩ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር እብ ሰበት ሓለት ሊብያ አምር ለቦም እንክራ ሸርሖ። እበ ለክፍ ዲብ ረአስ ሩሓት አዳም እብ ሰበት ለጀሬት ከሳር ለተሀየበ ሐብሬ ምንመ አለቡ፣ ሀደፍ እሊ ለክፍ ዲብ ሰብ ደሐን ክምሰል ወዐለ ሕኩመት ሊብያ ሸኬ። መትቃወመት ሊብያ እግለ መዲነት ሐንቴ መራቀበቶም እግል አትዋ ምን አንበቶተ 2020 ወሐር ትሉሉይ ህጁማት እግል ሓለት ሊብያ ሰኒ ኪሉማ ክምሰል ሀላ መተቅብለት ወደሖ። ከሐይሳም ወሐይሳት መተንስየት፣ ናይ ዮም ጸብሐት አክባር ትግሬት ዲብለ ታምም ሀላ።